ሰላም ዲብ ለህሌኩም ሰላማትነ ቃድረት ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና፣ ምን እሊ እንዴ ትሌነ አክባር ለሰዓት እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ እብ አርእስ አክባር እንበድእ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ወርኢስ መጅልስ ስያደት ሱዳን እንደ አምሐበረው ሀድገው። ወዚር ዑስማን ሳልሕ ከሊመት ዲብ ዳፍዖት ሚሳቅ መነዘመት መጅልስ ቅራን አስመዐ። ዲብ ከረን ወገለብ ሕር ምን ክሽቦ ተዐለና። ሩስያ ወኢራን መትባዳል ትጃረት ትሩድ እግል ሊደያ ክምሰልቱ አትአመረያ። ሩስያ ብሪጣንያ መኔዕ ክምሰል ወዴት ዲባ አትአመረት። ዲብ ኢንዶኔዥያ እብ መደረት ወሓይዝ ብዝሓም አንፋር ክምሰል ሞተው ሸርሓ። አርእስ አክባር ታበዕኩም፣ ወአዜ ህዬ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ ብኩም። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ወርኢስ መጅልስ ስያደት ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ዲብ ናይ ክልኢቱ ዕላቃት ወተጠውራት ሱዳን እተ ክምሰልሁመ ሓድረት ሓለት መንጠቀት ወጂኦ ስያሰት ለረከዘ ህድግ ወደው። ዲብለ ዮም ሐቆ አድህር ዲብ ቃዐት ሀገር ለገብአ ህድግ ርኢስ እስያስ ሳብት መብዳእ መባጥር ኤረትርያ ዲብ እሊ እት ሱዳን ክሉቅ ለሀለ ቴለል እብ ድግማን ሐቆ ለአከደ ቀድየት ሱዳን እብ ሱዳንይን ወተእይድ ፈተች ግዋሬ ድወል ሌጠ ሐል ክምሰል ትረክብ ዋድሐ። ስያደት መስኩበት ወውሕደት ሱዳን እግል ደሕርያን እግል መንጠቀትና ክምሰልቱ ለሸርሐ ርኢስ እስያስ፣ ኤረትርያ ዲብ እሊ እብ ፍዕል እግል ልውዐል ላትትቀደራ ክምሰል ወዴመ አከዳ። ርኢስ መጅልስ ስያደት ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እትሊ እግል ሱዳን ሱዱፍ ለሀላ ወክድ ስዱድ ሸዐብ ወቅያደት ኤረትርያ እግል ሸዐብ ሱዳን ወዱ ለህለው ሰድዒት ወሐምዴሁ ሐቆ ለሸርሐ፣ አሳስ ረዪም ለባ ዕላቀት ክልኢቱ ለገባይል ዝያደት እግል ትጠወር ለህሌት እግሉ ንየት አከዳ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ወጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ዲብ ሻርዕ ሕርየት እብ እገር ዲባ ወደዋ ጀውለት፣ ኤረትርይን ወሱዳንይን እግል ምስንዮት ክልኢቱ ለገባይል ወሕኩማት ለአትሐምድ ናይረት ከብቴ ወደው እግሎም። ሐቆ እሊ ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ናይ ሐቴ አምዕል ዝያረቱ እንደ አትመማ እስክ ዐዱ ዲብ ለሳርሐ ዲቡ ወክድ፣ ርኢስ እስያስ አፍወርቂ እብ ናይ ሕሽመት አሲራር ሳርሐዩ። ርኢስ መጅልስ ስያደት ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ናይ ሽቁል ዝያረት እግል ሊደ ሳዐት 10 አዳሕየ ቱ አስመረ ለአታ። ዲበ ናይ ከብቴ ዓደት ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ሓድር ዐለ። ወዚር ዓዳት ወእዕላም አሰይድ ካልድ ዐሊ አልዕሴር ወመስኡል ዓም ከደማት አምን ሌተናል ጀነራል አሕመድ እብራሂም ሙፈደል ምስል ጀነራል አልቡርሃን ማጽኣም ዐለው። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ዲብ ቀድየት ፈለስጢን ለረከዘት ዮም 25 ኖቨምበር ምን ቃብል ዲበ ገብአ እጅትማዕ ውዘራእ ሐሽም መሳኒት ድፋዕ ሚሳቅ መነዘመት መጅልስ ቅራን ከሊመት አስመዐ። እተ መናሰበት እድንያይት አምዕል ምስንዮት ምስል ሸዐብ ፈለስጢን ለትነዘመ እጅትማዕ ምስንዮት ትርድት ወተእይድ ሸዐብ ኤረትርያ ዲብ ስሙድ ሸዐብ ፈለስጢን ለሸርሐ ወዚር ዑስማን ሐቅ ተቅሪር መሲር እምነት አሳስ ሚሳቅ መነዘመት መጅልስ ቅራን ወእድንያይ ቃኑን ሰበት ቱ፣ ኤረትርያ መጦር ናይ ቃኑን ወዐዳለት ቀድየት ሸዐብ ፈለስጢን ሐቅ ተቅሪር መሲር ሰላም ወዐዳለት ክምሰል በጥር አከዳ። ወዚር ዑስማን እንደ አትላ፣ ገበይ ሰላም መሐለኪታ ምንመ በዜሕ፣ ዲብ ለዐቤ መጽእ ለሀለ እድንያይ አምር ግድለ ሸዐብ ፈለስጢን ምስዳር ሰኔት ገጽ ቀደም ክምሰልቱ እንደ ሐበራ፣ ሸዐብ ፈለስጢን ክምሰል ለገብአ ሸዐብ ዲብ ዐለም ሐቅ ሕርየት ክምሰል ወጅብ አስበታ። እት ደንጎበ ውሕደት ሒለት ሰበት ተ እትሊ ወክድ ስዱድ፣ ክሎም ፈለስጢንይን ዲብ ሐቅ ተቅሪር መሲር ወዐዳለት እግል ልትአከድ ገብእ ለሀለ ግድለ ሕበር እግል ልሻርኮ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እት አቅሊም ዐንሰባ ምዴርያት ከረን ወገለብ ዲብ ዮም 23 ወ25 ኖቨምበር ሕር ምን ክሽቦ አዋልድ አንሳት ዐለነያ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ሓሊ ሐሰን ሓሊ እግል ልቀድሞ እግልናቱ። እት መዲነት ከረን ወሽብህ መዲነት ገለብ ዲባ ገብአ ሙናሰበት፣ ርኢስ ለጅነት አቅሊም አከዶት ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት አስረቶት ዐዋዲ ዴራይ ኮሎኔል ተስፋጼን ግርማይ ዲባ አስመዐያ ከሊመት፣ ክሽቦ አንሳት ናይ ዓፍየት ወዐቅል መደረት ለሰብብ ዐዋዲ ዴራይ ሰበት ቱ፣ እግል እስረት ዲባ ገብእ ለሀላ ጅህድ፣ ፈዛዐት ወዶር ሙጅተማዕ እግል ልዕቤ አትፋቀዳ። ሙደራእ ምዲርያት ከረን ወገለብ አሰይድ ረዘነ አርአያ ወአሰይድ ዑስማን አደም እብ ጀህቶም፣ ፈሀም ወፈዛዐት ሙጅተማዕ እግል ልዕቤ፣ ምስል ሰብ ሽርከት እባ ትገብእ መዓወነት ገብእ ለጸንሐ ሽቅል እንደ ዘክረው፣ ስጅልት ለህሌት ዐውቴ ተአምርተ ናዩ ክም ተ ሸርሐው። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደላ ሙሳ ህዬ፣ እግል ሸዐብ ክልኤ ለምዲርየት አሰናይኩም ሐቆ ለቤላ፣ ምን ደጉስ ጅህድ ትሩድ እግል ልግባእ ትፋና። እት አቅሊም ዐንሰባ፣ እብ መዓወነት ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ወተዕሊም፣ እተ ክምሰልሁመ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እባ ገብአ ጅህድ፣ ምዲርያት አስማጥ፣ ሀበሮ፣ ሐልሐል፣ ዐድ ተከሌዛን ወዒላ በርዕድ፣ ቀደም እላ ክሽቦ ክም አስረተያ፣ ዕሉናት ክም ዐለያ ልትፈቀድ። ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ፍገሪት እምትሓን ሸሃዳት እግል ትስኔ እብ ሕበር እግል ልትከደም ዲብ አፍዐበት ዲበ ወደዩ ጌማም እምትሓን ምግባይት ደረጀት ላካ አዴማ። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ስሌማን ዑስማን ዐበ እግል ልቀድም እግልናቱ። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ፍገሪት እምትሓን ሸሃደት እግል ትስኔ እብ ሕበር እግል ልትከደም ዲብ አፍዐበት እተ ለወደዩ ጌማም እምትሓን ምግባይት ደረጀት ሊካ ትቀደመት። እታ ምን ሙዲርያት አፍዐበት፣ ነቅፈ፣ አዶብሐ፣ ቀሮረ ለመጽአው መስኡሊን መዳርስ፣ ሙሽርፊን፣ ሙደራእ መዳርስ ለሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ መስኡል ውሕዳት እምትሓን ሳምናይ ፈስል እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መምህር ንቀዲሞስ መንግስትአብ እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ዲብ ሰነት 2023 ዝያድ 41% ለዐለ ቅያስ ሐሊፍ፣ ዮም ዓመት ዲብ ሐድ 38% ክምሰል ትከረ እንደ አብርሀ፣ ለሰበብ እንደ ተአመረ እግል ልሳሬ መዓወነት ናይ ኩለን ጀሃት ክምሰል ተአትሐዜ አፍሀማ። እት ውዛረት ተዕሊም መስኡል ውሕዳት እምትሓን ሳምናይ ፈስል አሰይድ ሀብቴ አስፋ እብ ጀህቱ፣ እብ ደረጀት ወጠን ናይ ለትሰጀለ ፍገሪት ቅያስ ሐሊፍ ወተሪፍ፣ እተ ክምሰልሁመ አስባብ እግል ልስኔ ለሀለ ሕርያናት ለከስስ ተውዴሕ ቀደማ። እተ መናሰበት እብ ሙዲርያት እንደ ትካፈለ ልትቀየም ዲብ ሀለ፣ አስባብ ፍገሪት ድህርት እንደ ተአመረ፣ እግል ልርታዕ ለትበገሰ በርናምጅ ዲብ ሰነት ድራሰት 2024-25 ሕስር ፍንቱይ ክምሰል ልትሀየቡ ትሸረሐ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ዕላቀት ደረሰ፣ ዋልዴን ወሙደርሲን እግል ትደቀብ፣ ለሐምቀው ደረሰ ሰዳይት ምህሮ እግል ልትሀየቦ፣ አትናያት ደሪስ ፈዳብያም እብ ደረጀት መዳርስ እበ ለትወቀለት እግል ልትከደም እተ ለልብል ወብዕድ ረአይ ወፊናታት ቀደመው። እት ደንጎበ መስኡል ተዕሊም አሳስ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መምህር ዐሊም አሕመድ፣ መሻክል ናይ ክል መድረሰት አመሮት ዲብ ሐል ለሰዴ ክምቱ እንደ ሐበረ፣ መዓወነት ሰለስ ለጀሃት እግል ትደቀብ አትፋቀዳ። ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት። ምዴርየት ገልዐሎ ዲብ ሐሽሞት ሕቁቅ አጀኒት ወአስርቶት ዐዋዲ ዲራይ ለረከዘ አትፋዝዖት ወዴት። እተ ምን እዳራት ደዋይሕ በርዶሊ፣ ኢንገል ወገልዐሎ ለመጽአው ወካይል ዓፍየት ደገጊት፣ አንፋር መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ወብዕዳም ለተሀየበት መሓደረት፣ እት አህምየት ሐሽሞት ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት፣ አስባብ ወመሻክል ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ለኢባጽሐያ እብ መጆብ ቀዋኒን ኤረትርያ እተ ክምሰልሁመ ናይ ዓፍየት ወዐቅል መሻክል ክሽቦ አዋልድ አንሳት ተውዴሕ ፋይሕ ተሀየባ። መስኡል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ዲበ ምዴርየት አሰይድ መሐመድ ዐብዱ፣ ለሀደፍ ፈዛዐት ምጅተማዕ እንደ ዐቤት መደረት ለሰብብ አፍካር እግል ልትበደል ክምሰልቱ ሸርሐ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ዐዋዲ ዲራይ እብ ዓመት ክሽቦ አንሳት ህዬ እብ ፍንቲት ዲበ ደሀረት ደረጀት እግል ልትከሬ ፈዛዐት ምጅተማዕ እግል ትዕቤ አትፋዝዖት ወመሓደራት እግል ልደቀብ ፋነው። ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ፣ መክተብ ዓፍየት ወውሕደት ንዛም ወቃኑን ዲብ መአሰሳት ተጃረት እበ ወደወ መራቀበት ናይ መትነፈዕ ወቅቱ ለሐልፈ ሓጃት እግል ልትነወቅ ምስዳር ነስአት። እበ ዲብ 93 መአሰሰት ለገብአት መራቀበት ለ25 ወቅተ ለሐልፈ ብዳዐት ሰበት ጸንሐት ምስለን ናይ ማል ቅራመት ክም ገብአ ዲበን ወተሐዚር ክምሰል ተሀየበያ ተአመረ። መስኡል ውሕደት ንዛም ወቃኑን አሰይድ ክፍለ ሀይሌ፣ ሸዐብ ልዛቤ ዲብ ሀላ፣ ዕለት እንደ ገንሐ እግል ልዛቤ ወመአሰሳት ወሰብ አንሄኒ እግል ልደጎጎ ትፋና። ለወቅታ ሐልፈ ብዳዐት ህዬ ዲብ ዮም 22 ኖቨምበር ነደት። መታቅብለትና እስክ እለ ለታብዐኩሙ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። ሐቆለ መትዐደይት ህዬ፣ እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጸኩም ቱ። ዲብ አክባር ካርጅ፣ መትባዳል ተጃረት። ሩስያ ወኢራን ዲበ ወድያሁ መትባዳል ተጃረት መትነፈዕ ዶላር አሜሪካ ክምሰል ለአበጥራ ረስሚ አትአመረያ። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ ሰልጠት ባንካት ምግባይ ክልኤ ለደውለት ከም ክፋል ናይለ ቅሩር ዲበ ለሀለ ቃኑን በረ ምኑ ለቱ መኔዕ እግል ልጋብሀው ለወድያሁ ጅህድ እብ ናይ ኖሰን ዕምለት እግል ልትነፈዕ ክምሰል ቀረረየ ተአመረ። ሩስያ ወኢራን መትነፈዕ ዶላር አሜሪካ እግል ለአብጥረ ለለአቀድር እትፋቅ ዲብ ወሬሕ ዲሰምበር ናይ ለሐልፈተነ ሰነት 2023 ክምሰል ፈረመየ ልትአመር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እትለ አትሙማም ህሌና። አዜ ህዬ ዲበ ተሌ በራምጅና ነዐዴኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ህድግ ምስል ርኢስ መጅልስ ስያደት ሱዳን ወዳ። ወዚር ዑስማን ሳልሕ ከሊመት ዲብ ዳፍዖት ሚሳቅ መጅልስ ቅራን ቀደማ። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እት ከረን ወገለብ ሕር ምን ክሽቦ ተዐለና። ሩስያ ወኢራን ዲብ መትባዳል ተጃረት ክምሰል ልትፋሀማ አትአመረያ። ሩስያ እብ ብሪጣንያ መኔዕ ክምሰል ገብአት ሸርሐ። ዲብ ኢንዶኔዥያ መደረብ ወሓይዝ ዲብ አዳም ወማል ደረር ተአጀሬ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እትለ አትሙማም ህሌና። ደሐን ትመየው።